Kai ka duek ngawn tah, dilai dongah bawt coeng tah nyo. Thlang pakhat a duek ngawn tah, amah neh amah ngawn uh tah mai si. Tu dong le ngawn uh ti tah, Pathen tah ming vuel nawh lo te. A khuiah hingnah taktak te om nawh vaengah, kai he kamah neh kamah ka ngawn tih kai ka duek coeng ngawn tah, dilai he bawt coeng tah. Te tihin ngawn tah he, na tan thun lok te thui la om ni. Na tan thun na ngawn tah, kai loh ka upama la ka thui. Pacen ta bang, a lungnah te ka muh. A ngen lunge nah ngawn tah he thui ba. Thi a lunge ti. A leng kah a nawm nah dong ni thi a. Te lunge dongah ngom te cancan a nawm nah khaw om van ngawn ni, bol van ngawn ni. Te lunge khui kah si pacen kak om nah thlang ngawn, pacen loh thlang pum tah van bangla. Na tan thun kah si no. Anih lak ah lamha na meek a ci nah so do sa na te. Bai, piau sang ten hin nah. Te di a thi ngawn, a thi tah, anih pacen loh pom sang te ka muh. Ba dong le te kam sot ping a. Pathen neh na mat khat la, lunge nah khuiah mueh ta la om. Te dongah, thi a lunge nah mah ming si ne, paek si. Ban kun, Pathen te usan tah paek vuel pati. Nang tah na bueng ham om pawn ni te. Anih lak ah olka then na mueh om van ngawn ni. Mai la si no. Te di a tah olthen dongah te pom nyo ta la om pati. Pacen loh pom sang dongah pom nyo te. A ming thai ti. Pacen loh pom sang te, te ni na jing ming thai la om. Thai la thui khaw seh amah hang coeng ni. Te tu tang bai te, amah kut dongah te cang la om coeng. Yesu Khrih neh kut bai bai lam tah de si ne. Si mamih hom sel, im khat coeng khat la saii ti then. Khuep boek nah dongah mamih i kot he tila saii thai dong bang om mai na, khue thai a, a san paek tu mai da si. Te ti khan lam khaw om mai si ti. Te ka lu mue mai a, ka hueng, khaw ka hueng bal tang nawh mue. Taktak khaw ka hueng moenih. Hu kai la mat ka set ti te lamha la kai loh ka paek bal. Kai loh lan ka pha uh tah, mu di ti khaw, te he u kung ti khaw. Paper avaen tah i van pani, thui van pani ti myo len chet ne. Te ka ba, ka lek khan lam khaw om. Te loe na khaw tah mai si. Coeng a thin he, a san he, i si kah ka lu paek vaengah u kung nawh. Tong poen si a te te. A san he, sen thlang khaw thui bal koinih, tua thlang lu khui sak nawh nah. Paek sak nawh nah khaw om coeng. Thin he te a thaih khui la ka thui mai eh. Tihin kah i la a khong sin la tah mai si topic la, a thaih te lak ka ngaih tah Pathen mingnah ti kah kawng te, a tui ca thui ka ngaih, te Bible lamha la ka tae eh. John, Johan အခန်းကြီး 4၊ အပိုဒ်ငယ် 14။ ငါပေးသောရေကို သောက်သောသူမူကား ရေငတ်ခြင်းနှင့် အစဉ်မပြတ် ကင်းလွတ်လိမ့်မည်။ ငါပေးသောရေသည် ထိုသူ၌ ထာဝရအသက်ရှင်ခြင်းအလိုငှာ ထွက်သော စမ်းရေ ဖြစ်လိမ့်မည်ဟု မိန့်တော်မူ၏။ Te coeng bal ah, Saam dong kah, Saam 42, a yit 1 dong kah te. 42 ခုမြောက်သော ဆာလံ၊ အပိုဒ်ငယ် 1။ သမင်ဒရယ်သည် ရေစီးသောချောင်းကို တောင့်တသကဲ့သို့ ကျွန်ုပ်ဝိညာဉ်သည် ကိုယ်တော်ကို တောင့်တပါ၏ ဘုရား ti. Cacim tae nah so Boeipa loh thai da yoethen paek hawn seh. Amen. Te si ka tae Saam coeng ti tae khaw, Saam hang vuel nawh mue. Te tihin ah thui ka ngaih tah, Pathen mingnah he. Kamah ka hingnah dong kah si ka thui tah, Pathen mingnah he, Pathen kawng khaw he, catcat ca khaw thui ham koi he om van tah mai si nyo. Pathen mingnah he, nueng koinih, thlang hing loh Pathen a mingnah he khat neh khat a vai thai moenih. A vai vaengah, Pathen he pastor lam khaw ka om ngawn nawh dae, kak seme long he Pathen he tlal la ka tuk mang khak van. Ka tuk ka, ka tuk mang khak van. Te a nu pa kah a tu kik nah dong khaw pa van tah mai si. Ka piana a coeng doek vaengah, ka la tul la, luem hang vaeng bueng ka nai a nu loh. Ka pum nawn tah kan tam ani. Ka pum khat ca lang hoei ti kak seme long kah. Te kai pa sue la ta van a cak nah khaw khaw. Thlang kah bueng ol ngai yu nawh, seme na kah. Khok sen doek vaengah kai tah pum im kamah bueng ka tlal khaw ti thlang tah ka nai mai, ka nai mai. Ka ham hang ding ani. Ka ham hang vaeng tam te lal la ka om ti tah. Yalpi ka vaeng khaw kai ka pum nawh tah ka ko na la thi. Te ka sa ding nawh ang lam ka om. Te ka sa ding nawh lala khaw ka pum tah ka hoeih ang lam ka om. Pum khat vaeng kah te ka khan sa chet ka tlal la om. Te vik a kham pulam a pum kah vik ka thla coeng ngawn tah, kopoek ka khak nawm nawh ti yat khui te. Ti le pum he kai he thla hin ah. Lengkun ah, nui a ti a bi ka saii, a leng ah bi ka saii ti. Bi tah yalpi ah ka kol na ting coeng lo te. Yalpi ah ka saii ti. Tu le kai he yalpi ah ka pum nawh ti. Tihin kah tah ka mik phi bo tah mai si. Ka mik phi la bo. Tu voei ne, yalpi pum ti tu khaw thlue kawn dang thai ngawn nawh. Te coeng ah tu khaw mue, Pathen khaw tah i ba ming thai ngawn nawh dae, te kah pum nah khang neh Pathen ah voek thui angla. Pathen ka paipui. Pathen kai teng ah om. Te te ming sak na te, tueng sak na van. Te pum ma ta Pathen ol nyak ti. Ma ka hing na khaw koep an thlot thai. Te hing na dong ah sang na te moe an dang tamaisih. Dong ah thi na thui ka ngaih ta, si ka Bible dong ah thui te kai loh kan pek tui. He ta kep na hal voel nawh mung a tui la, kang thui mai sit koeni. Te te thui ngaih na te. Ti ka tuihal dip na te. Thlang ting ah khuep thui ham ba hueng har. Vak thui ang la. Tuihal dip na te vak thui ang la. Dutia Muithla Cim thlawn na te thui lot te nyaw, Yisu long ta, Yisu ta Khrih ta ang khui an dang seng ah ta. Tuihal dip pa na ni ti. Ti ka tuihal dip na te kai loh thlang pakhat ting ah ti lam he ka thui pa thai di. Thlang pakhat loh tuihal dip tak tak pa na te te ka hu thai ma ni. Muithla mik long ni ti ka te hu thai. Ti dong ah, ang hing na dong ah tuihal dip na tak tak he thlang ma mi khat khlip bai hang khue ham o. Ka ma na ka ma tuihal dip na kong he ka hu veng ah, ha ang tuihal dip na he ka teng ka thlang long he. A ming tak tak ka ya te te khop ka pek. Te di a ngen ta han hu ka kai kho thlang loh tlan pek van cui ni. Han hu ah hi ka tan thun he, then la na sak ti, pum mi ma set ti, a pateng ah tamaisih. Tuihal dip tak tak ka ya. Nyaw, tuihal dip he bang a ye ci tamaisih. Ti ka tuihal dip na kong te, ka ma long ni ka ming. Nang khaw na ma long ni na ming. Kai ka ta na hu thai na om. Te di sa ta tu an len tueng sak thai koeni. A tueng na van ta ta, mui boe an khaw koep a tueng ngon. Khrih hing na teng khue seng ah ta. Ta seng ah, သမင်ဒရယ်သည် ရေစီးသောချောင်းကို တောင့်တသကဲ့သို့, hin a ta, ka ma kho ah ka hal la, ka lo ti, ta hai thaih ka hu, ka hu. Te khaw hong thai ta ka ma, kai mi kho ka bueng, tong lon ben ka, so ben ka, bueng da ti tlang ah ka ma bueng ka hu, a nu ti ta dum ah set, dum dong ta ka ma bueng ta ka set ti, pai hang ta nu nuk phui ti. Ka hu veng ah, ka ma bueng ta tuep tuep ka pek u, then kong na, su va ol na ta ka ya, ka ma bueng te tlang na ta ka set, te dang ka set ba la so ku lui van, thai thai ta ku sang lot te. Te veng ah, hi ka David sangpahrang loh a til, သမင်ဒရယ်သည် ရေစီးသောချောင်းကို တောင့်တသကဲ့ tong ah, te te ka khan sa. Pathen ol ta tuep tuep ka pek. Ka ma long khaw la lam khaw ka til. Boeipa, nang long nan pek yaw Pathen a thin. Tui bap tui sil a long na ramtlim then a nan kop sak ti, Pathen la lam khaw ka til. Ta seng ah Boeipa, nang kan ming na si ka, Boeipa Pathen ming na te, ma mi thlanghing ong za na loh Pathen ming na he yoe nawh te ti, la lam khaw ka til ba. Tu dong ah yoe nawh tu koeni. A hloe thlawn na kong, thlang loh am cai thi mai koeni. Nang Pathen na ming ti, Pathen na ming ti tu la na dang. A ti veng ah, kai ngawn ta ka sui ti, ka thoem ti he. Thai hu, moe ka khue, ka boei. Sui thoem thang ki thai, a ni dong ta te di, Pathen ka ming na ka, a ta chet hen, ta le om ti ta moe khue ton nawh di. Tamaisih, a khui ka, si ka, Khrih hing na khue seng lot te nyaw, tuihal dip na te khue. Ta seng ah Pathen ka ming nawh na long he tu le a sai u ti ta. Ba tha me na long ke voek mu ang la thi ngon. Dilai han he. Ba tha me na Pathen ka ming tak tak nawh ke moe om veng ah, a ma ne ma su sai sai u. Tu dong koeni, kai ka duek a ngawn ta he, saya Ma Kim ne voek thui koeni, kai ka duek a ngawn ta, dilai dong ah bawt seng ta. Nyaw, thlang pakhat duek a ngawn ta, a ma ne ma ngawn u tamaisih. Tu dong le ngawn u ti ta, Pathen ta ming voel nawh lot te. A khui ah hing na tak tak te om nawh veng ah, kai he ka ma ne ka ma ngawn ti, kai ka duek seng ngawn ta, dilai he bawt seng ta. U khaw nawh sat ka pi voel nawh. U khaw khai na ka tong sak voel nawh. Te ti, a ma ne ma ko bawt ti, ngawn u. A ko ngaih ta Pathen te a ming nawh tak tak veng ah ta, khui ah tuihal dip na te a khue nawh veng ah, dilai ka khai na, teng lavai ka khai na a tong veng ah te. A ma ne ma su sai sai ti moe duek. Te di ma mi ta Pathen ming dong ah, Pathen loh a ngaih moeni. Pathen ka sang pui ni teng khui ah om veng ah, koe ba tha dueng la, koe ba tha lu na la, ko bawt veng ah khaw, ta si da ka ca bik veng ah khaw. Pathen om pueng ta na. Pathen a ma loh ol huep van thui. Tamaisih nyaw, te te nang na ma loh Pathen na lung na ta Pathen loh ol huep van thui ni. Kai khaw te lam ni van thui van. Te te thui ka ngaih. Ta seng ah ka ma kho ah om. Tuikang, tuikang ka ming na. Tuikang ka ming na kho khat om. Dup bang sat ta. Tamaisih ti ka dup te, dup long khaw om de, tui long nawh. Te tuikang ka pi tiu, nyaw. Tuikang tu van sui ni na mi khaw. A hloe hloe ta tuikang na kai mi long ta te. Ti ka dup te tuikang ka tu, tui long nawh lot te. Dup bang then ti tui long sui ni te di tui long nawh. Ti ka tlang te, ti ka tui ko te bang pawt te, vang ben, Valang ben, koep si bai bang te. Tahrang loh om de. Tahrang loh om de, ti te tui long. Tahrang loh om de sa ta tui long. Ti su va na loh ti ka tui te o ku, tluk ka tu. Dup pui ti long khaw om de tui long nawh te tuikang ka tu. Te tahrang loh om de, huhang loh om de, tui long thil long tu, long ka tui long ti tluk ka tu. Kai mi long te tluk ka tui ti ka poek u. Te kong an te puet ka poek. Te ti ka tui kong te ka ma loh rap song la koep ah. Ka ti la tuikang te te kap ka ti la ka sai. Kokhui tuh paek. Te lae ka ti, hala te thlang then paduk tih, bueng thlang then tih mik long te mik sup tih nai dae, a khui kah lungnah khueh nawh. A khui ah lungnah khueh nawh te. Ti kah lungnah khueh nawh te tuikang oen nan loh khoi. Ti pungsan lam te la ka ti lae ka ti. Tamaisi ka kokhui ka paeknah om. Ti thinah te te, taksa ben ka paeknah, lapsong ben ka paeknah, tamaisi na thlang tah bueng then dae sawt, na sup, na muei, na khuep na thlang dae, na khui kah na ko paek a then nawh atah tuikang, tui ka om nawh, dup. Tuikang ne na loh khoi, te lam te ka kokhui paeknah om. Thinah, Pathen ol ben ah ka paek peng atah dan lae om bal ti tah, mamih n'cuih n'thoem tih, n'bueng khai tih, n'khueh tawn dae, nyaw dup pui ang la, a sawt bueng then dae, n'khui kah Khrih hingnah n'khueh nawh atah ti kah dup kah tui ka long nawh tuikang oen nan loh khoi hingnah he. Tuikang oen nan loh khoi te te ka khan sa. Ti taksa ben ah bueng khom boeinah khodeng. Te coengah bueng khom boeinah he then tih ngawn dae sa tah, thlang kah cuihnah thoemnah, nyawmnah lal van nah, mueng pha nawh dae sa tah, khui kah Khrih hingnah n'khueh vaengah tah tluk oen nan loh khoi. Ta ang dae sa tah, huhang dae sa tah, tui a long dongah suva loh ti tah mue om tih, ti kah tluk te paham loh, sa mue vaeng kan hai a yet voek ah. Kan hai yen tih, voei khat tang hui van. Ti kah tluk te va na yet dongah, va len ah long khaw awk tui te. Tuikang te tah va tlo vawng uh la buk loei dae, a taktak la tui a pan vaengah tah ti kah tuikang tlang te caw tih, a vang kah ta ang kah a tluk tui te a pan tih awk uh. Ti mamih kah hingnah dongah khaw a han hua tah bueng ah, thai hu then ha mueh ah n'khueh sui dae sa tah, khui kah Khrih hingnah n'khueh taktak nawh vaengah tuikang oen nan loh. Tuikang oen nan loh dongah ti kah tui teng, khui kah hingnah tui teng khueh nawh dongah thlang long khaw a han uh ni. Ti tuikang te u khaw a nep moenih, u khaw set tih, tui than moenih. Lo tawn vaeng khaw tluk lam ni yo than uh phai. Tuikang te long khaw pang moenih. Ti bangla khui kah hingnah taktak, Khrih kah hingnah taktak khueh dae ngae ni mamih khaw sae thlang long pang ngae, n'teng law vai loh, thlang yet loh pang ngae. Coengah tilang ti tih kai tla, Pathen kah lungnah te khaw dae ngae ni ta. Tla ka om ba ka ba ni tah, te muei la a si kah thlang khat neh khat cua muei boe thennah an tueng saknah te khaw, n'khui kah Khrih hingnah a om dongah ni ti te a thui ka ngaih bal. Te coengah voek ka thui ang la, khat neh khat he, bu nah he vai thih van nawh. Kamah kah khop ka poeknah mai ke, Thai vaengah, ka hong ah ka om vaengah sakhan ah a ngen tah thlangboel om, a ngen tah Seven Day khaw om, RCM khaw om. Ti te sakhan te kai te chaplain ah tu ke, chaplain hautu pungsan la, chaplain la n'khueh uh ba, ti kah mamih sakhan te te puel pi a pum ke ka mawt van tih, te lam lae ka mawt nah pa oh ti ba tah te vai thih voel nawh te, thlang boeih te pum sak ka ngaih, then uh te thui pa ka ngaih van tih ke ka i vaengah. Mamih kah oengnah he tu oen lae loh uh ti tah, a ngen long tah kai he Pentecostal la ka om ti, thlangboel la ka om ti. Kaimih bu ni ka then bik ti. Te RCM long khaw RCM ni ka then bik ti. Te a tloe tu lae Seven Day long khaw amih ni ka then bik, amih ang la n'bawk nawh atah vaan ram cet nawh mueh, tamaisi kang ah kai long khaw tlak ka ti van, nang long khaw, mamih te vai thih loh tah mamih long khaw amih kah RCM nah ke, vaan ah cet tang nawh mueh ti ang thui na ol nah ke a ko ngaih tah oeng sa, hiya, mamih ko ngaih long thui. Tedae ke ba li la taktak ti ke ba n'sawt vaengah tah RCM dong khaw sae Khrih ka hu nah taktak ke om. Khrih ka hu taktak ke, ka hu nah om. Amamih kah, kamah kah hingnah ni kan hai van ne, a tloe pa, amamih kah boei amah ne a ko ngaih mueh la a thui vaengah, a lungbui taktak neh Khrih ka hu ke om. Boeipa Jesuh ka hu taktak ke om. Ti mang oen lae loh uh ti tah, tangha vaengah physics, chemistry cang vaengah e ke om, formula ke, theory om. Ken tuat thuk vaengah, tingchan tuat vaengah, tamaisi tangha vaengah formula, tuat ni, pungti ni om. Pungti ni tah vai uh thih dae, tuat ni vai uh thih nawh. Mamih vaan ram phanah ham tah Boeipa Jesuh ni. Te pungti ni lawt te ni a. Boeipa Jesuh te lungbui taktak neh na hu atah tuihal khaw dip ani, vaan ram khawm pha ani. Ti van ang la, ti kah tuat ni te ka palh nah ngawn tah, mueh ka palh nah khaw, mamih oengca khui ah khaw, a tloe ba ta nah dong khaw. Tedae ti kah pungti ni taktak te ka yakming nah long tah, a tloe mat lam tla khaw aphi tlap sai, amah kah tuat ni vai thih nawh, moe sia khat neh khat ka cang puei khaw vai thih nawh. Tedae pungti ni te a man atah ti kah pungti ni te aphi te sawk sak atah, uhu kah aphi man te hu ani. Ti dongah mamih khaw sae khat neh khat a bu vai thih nawh, oengnah hu nah dan he vai thih nawh. Ti dae te khaw sae thun pel ham om nawh. Hae ni kah then bik thlang thli ti, phung thui phai vaengah thlang loh then na Pentecostal na, tu leh, cama cang ta, te ya khaw na lung khaw. Mamih kah te, thui ti, special la thui ti, kah ni pa ni, mai se amah neh amah, bang na, yu. Ti thui ti, an sawt phai vaeng awn ta. Ca, mi pai ma te ke, ta bun na khaw special, te a sui oi na khaw. Te amamih khaw a pum na van. Te haben khaw amamih a pum na te, bui su si te koinih. Ti lam ni, mah ka ni kah then bik te lang hu thai loh te. Ti di sa tah, a tak tak tah khui kah Khrih hing nah si kah, kai loh ka paek tui ka o te ti. Khrih hing nah tui tak tak te na khui kah a om tak tak daengah ni. Thlang ham la pung te te la om ti, thlang boeih loh a sak thai. Te te olpuei bik la thui ka ngaih te, ti na, ti na he, tui kang ta mai si, tui neh pa ta ti, kamah ka khan sa chet na, Pathen khuiah om te te be da thui ka ngaih, kai loh he, siamah kim ngawn tah im taeng la om te kop su nu, laa ka til vaeng khaw tui ke nga nga ka the, tui baap na ke, tui si na, lungvat na tui si te ti, ang na ke, tabawa na ke, nga nga ka the, tu dong koinih, Pathen ol oen khaw, laa ka til vaeng khaw, tabawa ka pui ka paek phai. Ti kah tabawa te u kah kutsai lae tah koinih, Pathen kah kutsai loh te. Dong lap song ka til vaeng khaw, tabawa ka the. Kai long te, tu dong ka koinih. Khaipai kong ka the, khaipai bo tui ti ti. Khaipai kong ka the. Kong ngai mik mai ka hmu vaengah, ka lungbuei ah, khaipai phun sup khaipai lung ka ti. Ka the thing awn tah, lap song khaw ka til loh te nyaw, thlang kan nui thup loh khaw om mai de. Ti di sa tah, laa ka til ta kum vaengah, Pathen kah kutsai tah kop ka pa sak. Tui si, lungvat tui si, khaipai, thlavang aisi, ka the. Tin hin khan ben thlavang aisi, thlavang aisi te, siamah kim ngawn tah khaw. Nang ngawn tah, thlavang aisi, khaipai, tui si kop ka pa sak, thi lung khaw ka pa sak pueng ni. A han hu kah, Pathen kutsai muei la, thlanghing kah sai muei lai na lakah, Pathen kutsai te ka thum sak vaeng, kamah neh kamah khaw bung na ka ci na, ta mai si, laa ka til vaeng khaw thae. Te te thui ka ngaih ti, thinthen ben khaw thae, mue ah ka thui thai nawh, te se nga, pawt bi kah thui ka ngaih tah, Mosi loh Kanan ram ke pang nawh. Si ka la dongah an cak te. Kanan ram pang nawh. Tu dongah pang nawh ti ti. Amah kah a hing na dongah ka li la van ti nga. Nebo tlang long ah Kanan ram te a hmuh de ti. A dan de, pang thai nawh ti. Te te ke ba sik be vaengah, metam lae om ti tah. Hin da Israel na loh tui bang hal ti. Tui hal li vaengah tui te bih, tui kong, tui tua. Tui te bih vaengah, Pathen loh, Pathen taengah Mosi long tah kop a puen vaengah, tui la thui mai si kon, Pathen loh, lungto te boh lang tah, ti tui long ni ti nah. Te vaengah Mosi loh, te kah Pathen loh, yu yu la Pathen ming neh lungto a boh ham mai te sung hul neh, te tui a long ham mai khoi ta Mosi loh tu leh ti tih. He kah lungto khui long ah kai loh tui long sak thai nawh mue ti la na poek ah ti tih, amah neh amah te kai loh ti tih, lungto te a boh. Me ngen ka thui nawh u la, lungto te a voei hih a boh tih, a thinsa boh la nyaw. Pathen long ni a boh sak de. Kai loh he kah lungto khui long ah, nangmih loh ti tluk la tholh nan pae lu. Nyaw, kai loh kan mawt nawh u la, ti tluk la manna khaw tu tu khaw kan paek de. Kai ma tholh nan pael u ti, tui te a thinsa oen a boh tih. Te te Pathen kah a lungbuei a te tlih la om. Tu dong koinih, a thinsa oen a bi bi a sai, Mosi loh bi sai. Te dongah Kanan ram te a tlue tlue na ka om sui ni, te dong te khaw bai buen dongah phaw piak. Te dong Kanan ram te a pang mueh la, Nebo tlang dongah a sawt tih mikphi bo tih. Te dongah oeng ca mamih te na, Pathen ben bi vaeng khaw, taksa ben bi vaeng khaw, mang ben bi vaeng khaw, kai loh ka sai. Nyaw, Pathen long nawn sai sak de. Kai long nawh kan mawt du, kai long nawh kan sai puei uh. Te ti hu kah tah, nui khan he mueng khue, ma thang na te ta. Puei khat khat vaengah, thangkhung sawt khaw kai hia, thangkhung nan paek nawh te. Thangkhung khaw tu ka the. Nui u the, nui khan he mueng khue. Pastor na khaw, mang na khaw. Te te, kamah neh kamah the he khaw ka sang. Laa ka sak vaengah, the a nu pinya na ka ming ke. A nu pinya dong ka om van, ming ke a huk na hai hang khue sa na ke. Te zang ah pung na ke a kat vaengah, a huk bik la pung kat na ke ngaih van nawh ta mai si. Khop ka sang, thlang loh huk lang khue a khaw. Kai ming khaw so ra ka ka tet nawh. Zang ah, a u ma la sak ming ku huk la hai lang khue na, ming na ke. U ma kai mai Michael Tan Thun. Te ni sak ni ta mai koinih, kai ming te huk bik la khue mai koinih. Nui kha na tu sa ca khaw khue. Tu dong koinih si ka ang nawh. Pathen long paek khuen ca he ni ka lu. Nyaw, Pathen long paek duen ca he ka lu ve ti. Ka hing na dongah, then bik la. Kamah tue pha vaengah, phiaw phe tue pha vaengah, then bik la ka sai. Thlang sui song ah, thlang phiaw phe ti ka poek ni khue. Te de, si ka ak thu yang la, Pathen long paek ca te kai loh ka sai, kai loh ka i, ti ka poek khue mueh la, mamih oeng ca boeih khaw hai lam khaw seh. Hang na hin la khaw seh. Hing na, poek van sih ti te thinthen man ah thui ka ngaih. Olpuei bik la, mamih loh Pathen ming neh he, tui baap, Khrih kah tui m'paek tak tak te, m'ok tak tak atah, yoe naw mueh khuiah, Pathen boeilen na taengah ni te te tui sa ka thui na sua. Boeipa loh thai la yuthen na paek hawn seh.